Beno vingila tete, beno vingila tete, mu vérifier tete kima mosi. Mu na vérifier tete kima mosi awa. Comprendre, hein? Beto ke na système, mu na sosa tete mwa kima mosi, beno vingila, beno vingila. Beto ke solola leno, na nswalu nswalu. Ya ke durer kwandi ve. Mais beto ke solola leno, comme d'habitude, hein. Beno me comprendre. Bon, beno zaba na bwala ya Mputu, hein. Mambu ina ke talilaka mayela ya bampangi to ndwenga, hein, to kisalu ya bampangi, misiku ke ya kukanga yau, ha? Misiku ke ya kubumba yau. Beno me kuwa? Na bwala ya Mputu, diambu ina me tala ndwenga ya bampangi, mayela ya bampangi, misiku ke ya kukangisa yau. Ya lenda sala ti nge na kwenda baka ve kisalu ya mpangi, ha? Nge me baka kisalu ya mpangi, nge me kutula kaka, nge me katula nkumbu ya yandi, nge me tula kaka nkumbu ya nge, ha? Na bwala ya Mputu, misiku ke sambwisaka babantu ina ke kotaka na bandiatulu ya mutindu mpila ina, ha? Beno kuwa yau. Ina beno ke tala même diambu ya ba compagnie. You have to go around. There is a door in the other side. Yeah. Beno lemvokila mu. Donc, diambu ina me tala diambu. Si beno me tala mwa mpangi mosi kuna na bwala ya Zimbabwe. Zimbabwe ni côté vandaka Mugabe, hein. Yandi kufwaka déjà. Ina ke na kusala mwa ba mayela ya ntu kuna, kuyidika ba télévision ina, bizizi beno ke tula ve Inelco, kuyidika ba tomabilu ina ke tambula kaka yau, na ke tula ve mafuta ya ndombe na kati, ba gasoil to ba essence ke kota ve na kati. Mpangi ina ke na kulomba na inza ya mvimba ba kuzitisa mayela ya yandi, ina Tata Nzambi me kupesa na kuyidika ba bima, sa muntu ya nkaka kuyiba yau ve. Na bwala ya Mputu ba ke kubumbaka mambu ina na kati ya misiku. Beno kuwa. Ina sala ti, si muntu ya nkaka ke sosa kuyidika kima ya mutindu ina, na ba bima ina yandi me kuyidika, yandi kwiza kulomba muswa na muntu ina me kwisa na mayindu ina, ya ke vana ni mutindu. Nge kwiza kulomba muswa. Ina nge ke lomba muswa, mpangi ina ke kupesa nge muswa ina kusalila yau. Ina nge kusalila yau. Si kima nge kusalila, mayela nge kusalila yau, ya kele na kubuta, na kusalila, na kubuta mbongo, na kufunisa mbongo, sa mu ya nata ndandu, nge ke kufuta mwa kitini na muntu ya ntete ina kwiza tula mayindu ina. Beto tala ba bwala ya Mputu, batata na ba. Ina ke sala ti bantu mingi na bwala ya Mputu kele na ba mbongo mingi, sa mu muntu ina yidikaka mayela ya yandi na kusala téléphone yai beto ke sala, yandi ke tatamana kuzwaka kitini ya mbongo. Ya ke mutindu na tomabilu, kima ni kima. Tole nge ke nata tomabilu, si mvula ke na kubwa, beno ke tala mwa ba bima ina ke ningana mutindu yai, na kitalatala ya tomabilu, na katula ba maza, sa mu ti muntu ina ke kunata tomabilu kutala mbote. Ina mpe ke mayela ya muntu. Tomabilu ni tomabilu bantu ke kuyidikaka, ba ke kupesaka mwa kitini ya mbongo na tomabilu na muntu ina ntete kwiza tula mayela ina. Ha, batata na mama. Ya ke mutindu. Ya kele mambu ya kusakana ve. Ba ke bokilaka yau na bwala ya Mputu propriété intellectuelle. Propriété intellectuelle. Ina propriété intellectuelle ya ke kima ya kuzwa muntu na mayela ya yandi ina yandi me sala. Si nge ke salaka na compagnie, ha? Si nge ke sala na compagnie, mutindu beto me sala bima mingi na ba compagnie, ha? Ba design mingi beto me sala. Ina beto me sala ba design même ba ina bima ina ke sala ti, si ba bisengo kupasuka, beno ke yidika binkuti ina ke kusimba yau sa mu ti kisengo kupasuka kumwangana ve na sika ya ba bantu na kumwangisa ba bantu, ha? Ina ba calcul beto me sala, beto me kutulila ya kuna mingi. Beno me kuwa. Donc, ina kele diambu beto na kusolola na bilumbu ya nkaka na kulakisa, mu ke lakisa beno ba calcul beto me sala, ba design beto me sala na kati ya compagnie. Ina beto me pesa ya mutindu ina mwa licence na compagnie. Be ina mayela ya munu, me sala ya na kati ya compagnie, compagnie me kubaka yau. Beno me kutala, ya me kukuma kima ya compagnie. Ha? Kansi mayela me katuka ni ina ya munu, ba calcul nyonso me katuka ni ina ya munu. Beno kuwa ya batata na mama. Beno kuwa ya batata na mama. Donc, diambu ina ke diambu ya ngudi. Mundele ke sakanaka na diambu ina ve. Beno me tala. Ya ke mutindu mosi mpe, beto ke kunata ya na diambu ya fédération. Samu na kusala ti bantwenya ya beto ya Bakongo kubasisa mayela nyonso ina ke na kati ya baintu ya bawu. Ba kuyidika babima, beto ke kukanga ya na misiku, ina ke vanda kima ya bawu. Si muntu ke kusalila mayela ina na kufunisa mbongo, na kubutisa mbongo, na kuzwa ndandu, muntu ina fwana kufuta bambongo na muntu ina me kuzwa mayela ina ya ntete. Ya ke ni mutindu ina. Yayi mpe kele mpe, beto ke salaka na l'école na babwala ya Mputu, ina ba ke tuba ba l'école ya nene. Awa même déjà na ba l'école ya fioti, hein? Ba ke ya ke vanaka na ina ba ke bokila ba projet ya l'école. Bana ke sala diambu ya recherche, ina ba ke sosa ya kwenda kusosa mwa information, wapi mutindu ba lenda kusalila diambu, ba lenda kusalila machine, ba ke kwenda kusosa. E ba ke kwiza kuprésenter, ina ba ke bokila ba présentation awa. Même babana ya fioti ina ke kwenda na ba garderie, hein? Ina ba ke bokila ba jardin d'enfants, ke salaka ba présentation, mais na niveau ya bawu, hein? Yandi ke sala, yandi kwiza na inzo, yandi ke sala projet na ba parents. Ina ke tula mwa ba couleur babima, kutula mwa babizizi. Yandi ke kwenda na classe na bampangi, yandi ke lakisa: munu ni kingandi, bubu yayi mu ke lakisa beno kisalu mu ke na kupesa beno na nkumbu yayi. Yandi ke lakisa bizizi. Kizizi yayi kele mutindu yayi, kizizi yayi kele mutindu yayi. Ina kele na kufungula bana mayela ya kuzonza na mantwala ya bampangi. Ina mpe kufungula babana na kwenda kusosa diambu na kwiza kulakisa na bampangi, ya kele mutindu. Même na ba l'école, ba recherche kele. Mais ina ba ke salaka ba recherche ina na ba l'école, faut nge kwiza kutuba wapi kisika nge me kubaka diambu ina. Ya ke ni mutindu. Samu ti beto zaba ti beto nyonso ke na mayela, mayela ya beto ke sukaka na kibende mosi, e mayela ya mpangi ke bandaka na mayela ina kibende ya nge ke sukaka. Ya ke mutindu ina. Parce que ba ke tuba ti mayela ya Tata Nzambi ke bandaka na kibende ina mayela ya beto me kusuka. Ya ke ni mutindu ina mpe. Nge kele mwana mayela, mais kasi nge na mayela ya nge me suka na kibende mosi. Mais mpangi ya nkaka me lutila nge mayela, me banda na kibende ina me nata na zulu. E ni façon ya ke. Mais ina nge me baka mayela ya mpangi na ina mpangi me kusala, faut nge kusonika ya, nge zonza, nge kutuba ti, oh, diambu yayi me kwenda kubaka ya na buku, to na diambu kingandi kuzonzaka, to na buku ina kisungulu kusonikaka. Ya ke ni mutindu ina. Ina kele muyibi ve. Ina kaka, si nge me kwenda kupesa kifwani ni nge me tuba ti mu me kubaka ya na kibende ya kingandi, ina kele muyibi ve. Ha? Ba ke kundimaka ya na bwala ya Mputu, bakalaka ya ndwenga ina ke sonikaka babuku ya nene, to ba ina ke tungaka bakima, ni kima nge ke yidika, ba ke kwenda kusonika. Ah, yayi ni théorie ina Albert Einstein bandaka, mais munu me kutula ya, me baka ya na kibende yayi, me nata na kibende awa. Nge me tala, nge me baka mayela ya mpangi, nge me nata ya na kibende awa. Nge ke na kusonika buku, si nge me tala ba ina me sonika babuku, ba ke tulaka toujours na kati ya babuku ya bawu ba référence, ba ke bokila ya. Ba me tanga mayela ya bampangi, ba me kwiza kucompléter, ba me tanga bamayela, ba me sala babuku ya bawu, ba me basisa. Ni mutindu ina ya kele. Ya kele disumu ve, mais ya kele mambu ya makedika na kundima kisalu ya bampangi, ya ke ni mutindu. Mais si nge me sala ina ve, nge me basisa kaka buku. Nge me sonika, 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 nge me baka mayela ya bangana. Buku ina ke kwenda ntama ve. Samu ti muntu ina kuzwaka mayela ke kwiza kulanda nge na kusambwisa nge. E mambu ina na bwala ya Mputu ba ke sakanaka na yawu ve. Mutindu ina me tala. Ba ina me tuba ti ba ke bakalaka ya ndwenga, bantu ya mayela. Oh, ba kele na badokotolo, ba kele badokotolo ya mayela. Bapongi ke kaka mwa bana ya fioti, mayela kele ndambu. Mais kasi bapongi me sonika mambu ya ngolo ya kukuba, ina babantu mingi mingi me kutanga, me kutélécharger ya, ba ke mona ku Mputu. Ba me benda yawu na nzila ya internet, ba me nata, ba ke na kutanga na bainzo ya bawu. Bapongi me sala yawu, bana bakayi, bana babirangi, bampimpa mingi. Ba nge tala beto, beto ke vanaka kuna. Beto ke na kutravailler ke na mambu ya Bakongo. Na mpamba kaka, beto ke salaka ya ya mpamba. Beto ke salaka ya ya mpamba. Awa ba ke tubaka ti ntangu kele mbongo. Na bwala, surtout na bwala ya beto kele, bwala ya Amerika ya zulu yayi, ntangu kele mbongo. Me tuba ti ve, na kukwendisa babantu ya beto na ntwala, beto ke sala ya ya mpamba. Ya mpamba. Ina beto me sala. Bapongi me sala bampimpa, bantangu, bakayi, babirangi, na beto me basisa buku. Ina beto salaka ba na ntangu ya ntama, ina beto vanaka na bweso ya kusosa kubasisa Kongo ya mosi ya kintwadi. Ina vanaka, beto vanaka tete kuzaba ve mambu ya mansweki na Kongo ya mosi ya kintwadi ya mayuya ya luvunu. Beto me tala, beto me tuba ti o, beto vana na kiminu, beto vani kwikila na Kongo ina. Beto vani me tuba ti o, beto na kukabula yawu ve. Beto vani kukwikila kuna na kati ya Kongo ina. Mi ina beto me kwenda na ntwala. Batata na bamama, mambu me banda kutomboka yawu mosi, makedika ina ba kangaka na insi ya maza ke na kutomboka na zulu, ya ke na kulengidila mutindu mwa dikasa ya kuyuma na zulu ya maza. Beto kuza kubakula ti, o, Kongo ya mosi ya kintwadi na kele ya mayuya, ba ke na kubumba yawu ve, ba ke na kukeba yawu ve. Mvukuli ya Bakongo ya kele na kubasika kuna. Ni kuna ba mambu mingi me tomboka, makedika me kubasika, me kumwangana, ndinga me kuwakana, Tata Nzambi me kuza kukwikisa mpe kulakisa mambu mingi, beto me tuba ti ve. Si beto tatamana na Kongo ya mosi ya kintwadi, beto ke kufwa kaka kuna. Beto kele, beto ke kufwa kaka kuna. Me tala. Beto me tuba ti ve, fo kusosa. Mukanda ya mbote, ya kitoko beto me basisa, beto me tuba na bawu ti beno kwiza na kintwadi, beto kwenda kuna na l'ONU na kuna kuyidika diambu yayi. Mayela ya beto, beto me kusala ni yawu yayi. Me kasi bawu me kumanga. Ba me kumanga na pi, ba me kumanga na pi, ba me kumanga na pi. Mayindu ya bawu, kupema ya bawu, kiwumunu ya bawu, ya kele kaka bantu ya zulu, Bambosi kuvanda bamfumu na Kongo ina. Nyonso ina ba ke na kusala ya ke kaka nini? Kimfumu ni nki? Bawu kaka ke kangisa ba bimvwama. Bawu kaka ke na kati ya lutumunu ya bimvwama. Bambulumbulu ke kaka na kati ya bawu. Kimfumu ni ina, si beno ke na bambulumbulu ve. Bambulumbulu ke na maboko ya beno ve. Bimvwama ina Tata Nzambi me pesa na Bakongo, Bakongo diaka ke na kati na dikamba ya yawu ve. Bakongo ba me kutula ba na kibende ya ntama, ba me kubasisa, ba me tula ti, o, beno kwenda kuna. Kisika ba ke na kupasula mbisi, beno ke na kuwa kaka nsunga. Ba ina ke baboyi ya Bambosi ya Bakongo ina, ni bawu ke kuna ba ke zwa mwa musopo ndambu ba me pesa. Mutindu mwa imbwa ke na kwenda kuleba mwa menga ina ke na kudada ya mbisi ba ke na kupasula. Ni ba ina ba ke bokila ba Debrazziste. Bantu ina ke na kondwa na kuwa. Ina ba me tubila ba makedika nyonso me basika. Makedika ina me basika na kati ya bakayi, babirangi, batika ya zinga ya makoso ya tanu. Mambu nyonso ke ya kusonama. E ba ke na kukondwa na kuwa. Ba ke na kukondwa na kuwa. Ba ke na kukondwa na kutala. Ba ke na kukondwa na kutala. Yayi wapi mutindu ya bantu yayi? Ni bawu me kuza kuyiba mayela ina Bapongi me sonika. Beno me tala. Ina ba me yiba mayela Bapongi me sonika, ba ke na kukondwa na kutuba ti, o, bima yayi beto me baka ya na mukanda Bapongi sonikaka bamvula tanu me kuluta. Ba kumanse kuza kutekisa yawu na ku Debrazzisme na kutuba ti ina ke kisalu ya bawu. Ya ke kisalu ya bawu ve. Beto me tuba na bawu ti, bawu ke na sosa kusala mayela ya mpuku. Donc beno kanisa ti mpuku lutila ya nsesi na mayela? Mpuku lutila ya nsesi na mayela? Bakongo ke ba ya nsesi. Beno me kuwa? Beto ke lakisa beno ti ya nsesi, kopot, kopot, kopot. Ya nsesi, kopot, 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 kopot. Ni beto. Beno basisa buku ya mayuya, beno ke tala. Beto ke landa beno bisika nyonso. Éditeur ya beno, muntu ke imprimer yawu, beto ke landa yani, beto ke lakisa yani ti ya ke mayela ya Bapongi. Kisalu ya Kongo Debout, Mukongo ya kutelama. Kimvuka ina beto salaka, ina me sala ti beto kuza kukota ti na kati ya mbongi, na kukota kintwadi na bampangi ya Luango, na kukangisa insi ya ngolo, kusala nzila ya kinyemo, ya pétition ina beto ke na bokila bwatu ya Noa, ina Bakongo ke na kutula kinyemo ya bawu, na kwenda kutatama na kukwikisa na kati ya insi ya bawu ya mona, ba ke bokila Fédération ya Kongo. Ya ke ni ina beto tubaka muntu ni muntu ke kuza kutekisila beto bambala ya kubola, to mbala pinda ina ke diaka na lute ya mbote ve, nkumbu yani kisadi ya Mumbosi, mbazi ya Mumbosi, ya ke ni mutindu ina. Banzila kele kaka zole, ya ke ni mutindu ina. Même Biblia ya bawu mosi me kutuba, banzila kele zole: nzila ya Tata Nzambi na nzila ya Satana. Me ni wapi ina nge me kusola? Ba ina ngono kubula beto bantu. Beto yimbilaka ba mikunga na mutindu mpeve ke na kutwadisa. Sola nzila ifweti landa, nzila ya Nzambi to ya Satana. Oh, oh. Beno kuwa, beno kuwa, batata wana kuyiba. Mpeve me tubila ba ya, oh, banzila ke kazole, même mambu ya Nzambi me tubila ti banzila ke kaka zole. Na inza yai banzila ke kaka zole. Nzila ya kutuba ti mu me kundima, na nzila ya kutuba ti mu me kumanga. Nzila ya katikati kele ve. Nge ke kukota, o nge ke kukota ve. Mu ke kukota, to mu ke kukota ve. Ya ke ni mutindu ina. Na diambu ina me tala Fédération ya Kongo, luzingu ya beto nyonso Bakongo, na kati ya bantoto ya beto, banzila kele kaka zole. Nzila ya katikati ke vandaka ve na luzingu ya muntu. Ya ke to nge kwenda na nzila ya nungunu, to nzila ya mbungunu. Ya ke ni mutindu ina. Bima nyonso, ya ke lombaka banzila zole. Nge ke sosa kusala likole, to nge kwena kusala kisalu ya kaka ina ke pesa nge mutindu ya kunungina na luzingu ya nge. Ya ke ni mutindu ina. Meno ba ya kaka ke sosa kwiza kukotisa beto. Ba débrazistes, ba ina me kubasika kuna, ba Poa, ba Martial, ba Mansuak. Beno wa. Ba Bakana, ba Dandu, ba Babela, ba Bakala ina. Ina me yiba kisalu ya Bapongi, propriété intellectuelle ya Bapongi. Ba ke na bulila ntulu, ba kuma sosa kutuba ti ni ba ke ba modérés. Beno ke ba modérés. Bambosi ke na kufwa bantu ya beto. Bambosi ke na kukunda beto ya moyo bilumbu nyonso. Ina ba ke bokila na lumputu mortalité, to babantu ina ke na kufwa na kilumbu, na kati ya bantoto ya Bakongo, ke na kukula, ke na kukula. Eh, batata na mama, ba ke na kumanisa beto na losilo, po losilo, ba ke na manisa Bakongo, po losilo. Kima, mwa kima ya fioti, ah, kingani me kufwa, ah, kibusi me kufwa, ah, mama me kufwa. Ntangu nyonso nge ke wa kuna, ah, muntu me kufwa na bwala, ah, ba ke na kulomba ba cotisation. Pasi, batata na mama. Pasi, batata na mama. Ba ke na kumanisa beto, Bambosi. Meno beno ke kuna na kusoko-soko, kutula mayindu, kukwenda kukanisa mingi. Oh, batata Lissouba me tuba yaw na ngolo. Baw, kisalu ya baw kufwa bampangi. Beno lutila mayela na ba Lissouba? Beno lutila kuzabana na ba Lissouba? Me kwiza kutuba yaw. Kisalu ya baw kaka kufwa bampangi. Ba zola kaka kimfumu. Mais na kimfumu ina, kisalu ya baw muyibi, kubebisa, kumwangisa. Kisalu ya baw kukwamisa. Kimfumu ina kele ya baw. Mbongo ke na baw, mais kansi ba zola kaka kukwamisa. Ya ba pe mutindu ya bantu ya. Mbongo ni ba ke na kuyiba me kulunga ve. Ni ba ke na kukwamisa diaka beno. Ba ke na kuyiba na kuyiba. Kufwa na kufwa. Kukwamisa ya baw me lutila me kuna baka bantu ya insi ya nzenza, kwiza baka bantoto ya Bakongo. Oh. E beno ke kuna fioto, fioto. O beto ke kuna kimfumu, muntu mosi na kimfumu, luyalu ya mutindu. Eh. Beno tuba na baw, beto ke fwa beno na mutindu ya imbi. Beno tuba na ba Bakala. Bakala, nge me tala ve mpangi ya nge Rex, ina beno bokila Rex. Rex Bakala ina vara na migas. Ba ni sala na Bambosi. Nge me tala ve ba Mpwele, ba Paul Marie Mpwele. Beno me tala baw ve. Yani baka Babembe na mutindu ngeno, Bakala Hilaire. Di henda ke na basika nge na intu, nge na kutala ve, samu na inki? Mputu no. Inye nge kumeza kuna kota na kusosa kuna kulanda Bambosi. Beno tuba bakala ya ndwenga, bantu ya doctorat, beno me yiba kisalu ya Bapongi. E beto na beno, beno bika. Si beno me yiba kisalu na kukota na diambu ya fédération, ya kele ya mbote. Mais si beno me yiba ya na kuna kusala bu débrazisme, na kuna kutekwama na Bambosi, na kuna kubuma Bambosi, beno ke zaba beto na nzila. Beno ba Dandu. Lumputu ya ngolo, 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 ngolo. Bantu me nyengisa Mpangala kuna, me nyengisa babwala ya beto. Ke na kutuba ya na ngolo, beto me kufwa kuna, beto me kufwa kuna. Dizulu me kubwa ve, beno kuna kwiza fungula, kusala sosa kusala lumputu ya ngolo ngolo. Beno kanga ba inwa, beno kwiza kota na Fédération ya Kongo, ya ke ni mutindu yina. Si beno ke na mayela ve na kusala mayindu ya beno si, kuyiba ve ya bampangi, beno kanga ba inwa, beno kwiza kota na Fédération ya Kongo. Ya ni mutindu yina ya ke vanda, non. Ni mutindu yina beno kuza kota na fédération ya Kongo. Alors, samu na iki beno ke kuna una kukota na nzila ya kento, na nzila ya bakala? Beno ke vuna bampangi samu na iki? Beto vana beno na makedika. Donc, beno ba Dandu, beto me kebisa beno, beno bakana Dieudonné, beno ba Martial, ba Poa. Yayi wapi mutindu ya muyibi yayi? Tala ba Poa. Bantu ya mpamba, babakala kwiza kuna: « Ah, Lissouba comme ceci, Lissouba comme cela, ah, la guerre comme ceci. » Ba me kuza leba leba beto. Mpangi ya beto Louis me pesa, ba na kupesa baw kinzonzolo, ba commencer ba na kuluta kuzonza, kuzonza, kuzonza. Ba ke na kuleba ba peuple ya beto. Oko na kati ba ba na ba mikuyu ya nene, bisalu ya bambosi. Beno kuza kuvuna bampangi. Beno na kuyiba ve mayela ya bampangi, bwala ya Mputu ya kukanga mambu yina na misiku. Beto me tubila beno, beno basisa buku ya beno, beto ke landila éditeur ya beno. Ou maison d'impression ya beno, beto ke landila yani. Beto tuba ti yina kisalu ya beto. Beto ke basisa nyonso. Nsoni ya beno ikele ve. Beno sala bu débrazisme. Bu gonfler na bu gonfler. Ba doctorat ya nsungu ya matufi. Yina docteur ya makedika kuyiba, si yani me baka kisalu ya mpangi, yani ke tuba ti yayi kisalu ya kingani mu me baka, mu me kusala ya mutindu yayi. Ni mutindu ya kele na bwala ya Mputu awa. Même mwa mwana ya l'école ya fioti, na ke kona kamba l'école ya fioti, zaba ti ba ke tulaka ba référence. Beno kuza bula ntulu. Kisalu ya beno wa kote. Donc, batata na bamama, mambu ya kuyiba kisalu ya bampangi na fédération ya Kongo, beto ke kangisa ya na kati ya misiku, samu ti ya kupesa luve na bampangi na ke kwiza na bayindu ya mbote, kuyilika diambu ya mbote, baw mpe ba kuzwa ndandu na mambu ya baw. Beno ke yiba kisalu ya beno ve kasi beno ke sosa kuza kutekisa yaw na Bakongo. Nsoni ya beno ikele ve. Beno kanisa ti beno lutila ba Massamba-Débat mayela, beno lutila ba Lissouba mayela. Même Da Costa me kuza kutuba yaw. Da Costa Pinto me kuza kutuba yaw. Ya me tuba ti yayi wapi mutindu ya bantu yayi? Bamvula 25 beto me katuka awa samu na buzoba ya baw. Kisalu ya baw muyibi, kufwa bampangi, kuvelisa. Beto bakalaka ya ndwenga me kwiza na kuza kusalisa bwala. Be kasi beto kuza kukutana diaka kaka baw ke kuna na kusosa kulanda kimfumu. Ba me kwiza te na kuza bebisa. Kimfumu ba me kuzwa. Lissouba me kuza kutuba yaw. Mu ke tubila beno nkumbu ya Lissouba, parce que ni yani mfumu ya Bakongo ya nsukina, ya mansukina kuna. Yani me tuba ti, oh, kimfumu yango ba ke kona kusosa. Ba me kupesa baw, ba me kukondwa. Kaka kubebisa, kubebisa, kubebisa. Ba ke na nsatu ya kimfumu na kusala iki? Tata Lissouba kile me tuba yaw, sasa, ina kuluntu ya beto ya Lissouba me tuba yaw. Yani me tuba yaw na ndinga ya beto, na Kikongo samu beno kuwa yaw mbote mbote. Yani me tuba kimfumu yango ba ke sosa ya na kusala iki? Tata Lissouba me kuza tuba yaw. Tata Lissouba me tuba ti kisalu ya baw kaka kufwa bampangi, kupesa babana diamba. Ino ba ke na sala. Beno tala bwala ba me bebisa. Babana me kuma kuna baka ba minkwati. Lekole ya kukangama. Beno kuna kusosa kuza kusala mayela ya mpuku. Donc beno ke sala mayela ya mpuku, beno lutila ya nsesi na mayela? Beto ke ba ya nsesi. Beno me kuwa? Beto ke ba ya nsesi. Beno ke tala beto. Beto ke ba ya nsesi. Beto ke na ba stratégie ya beto, beto ke salaka tous les jours na mamambu beto ke na kusala. Donc, mwa beno yayi, beno baka ba diplôme beno ba mindele ya Pompidou me pesa beno, beno tula na ba kati ya ba valise. Mingi na beno ke ba chômeur na bwala ya Pompidou. Ba ya kaka ba me tubila muno ba bela ke salaka na kati ya, na yangi kuna kombolaka ba université kuzaba ve. Ka ba papier kaka ne kuna, nataka na ki beno. Mais beno, ça va pas na ba intu wa beno. Beno kanga ba inwa. Beno kuza kota na fédération. Si beno ke zola kusosa kunata bukalaka ya ndwenga, beno kuza kusala ya na kati ya fédération. Ya ke ni mutindu yina ya batata. Ya ke ni mutindu beto tubaka. Beno ke na beto to beno ke na beto ve. Ya ke ni mutindu yina. Beno kena ba bantu ya beno, to beno kena ba bantu ya beno ve. Ya kena mutindu yina. Na mantwala ya bayina kena kunata mfwilulu bilumbu nyonso. Na mantwala bayina kena kufwa bampangi. Na mantwala bayina kena kumwangisa. Ya ke kulomba mutindu ba ke tuba ba bantu ya kukuba, bayina me kena mayindu ya kutelama na nzila ya mosi. Ya kena mutindu. Nge tala bawu ba Mbochi, ba ke kintwadi. Ha? Ba bantu ya zulu, ba ke kintwadi. Bawu nyonso kena kuzonza na ndinga mosi. Ba kena kudiata na nzila mosi. Mais beno ke kuna ba ya kaka, kaka ntima ya imbi. Ntima ya imbi. Ma mutu ba ke tuba la haine. Beno zola ve kuwa. Ah, munu, mu kena doctorat, munu na kwenda ve na manima ya birangi. Ah, munu, mu kena ki, munu na kwenda ve na manima ya kai. Mais beto ke forcer beno na kwiza na manima, beto ke vanda ba mfumu ya beno na compte canal, ni mutindu yina. Ba papier ya beno, ba diplôme ya beno ke vanda à côté. Beno ke kwiza s'aligner, beto ke évaluer mayela ya beno, wapi degré kena beno na kubumba ba ntoto na ba bantu ya beto. Ba diplôme nge kena nge, beto ke tala si nge ke lenda, nge ke bakala ya kukuba na mayindu, lenda kunwana na ba ntoto. Mais mutindu beto kena kutala beno. Na mwa ba diplôme, ba papier ya beno, beno me kangamaka kuna. Na so kupesa lulendo ya mindele. Lulendo ya mindele. Beno ke kaka bantu ya mpamba. Beno ke kuna tekisa, beno kwiza tekisa beto. Bantu ya Pompidou. Beno ya tekisa na beto bantu ya Pompidou ve. Beto kele diaka na nsatu ya bantu ya Pompidou ve. Beno tala bampangi kuna na Afrika ya kaka kuna. Bawu nyonso kena kuna kubasa bantu ya Pompidou. Beno ya kutala ve. Bantu ya Pompidou, mfumu ya bawu mwa petit na ba ke bokila mukuyu, hein, Macron Emmanuel. Me kwenda. Beno talaka ba nzonzolo yandi kuna tuba na ba mbulumbulu ya bawu kuna, non? Yandi me kuna tuba na bawu, ah, mu me kubwela ba budget ya beno, donc ba mbongo ya bawu, hein. Mambu me kuma ngolo ya kukuba na mbanza ya Afrika, mais beto nwaninene luzingu ya beto. Beno me tala. Ba ke nwanina ya wapi mutindu? Na kusala na ba bantu mutindu ba Bella, mutindu ba Bakana, mutindu ba Dandu, mutindu ba Poa, mutindu ba Manzwaka, mutindu ba Martial, mutindu ba Bakala, ya kena mutindu. Na bayina me kukangamaka na mambu ya Pompidou. Ndandu ikele ve République une et indivisible, la République unitaire. Eh, mama, inza ya mvimba kena kusoba, beno ke kaka na mambu ya ntama. Vous allez vous aligner. Et nous sommes vos chefs. C'est comme ça. Dans le bateau, il n'y a qu'un seul capitaine. Capitaine de fédération ya Kongo, c'est le Conseil fédéral Kongo. Ou vous êtes avec les Kongo, ou vous n'êtes pas avec les Kongo. Si beno kena beto ve, nkumbu ya beno, kubasika na ba ntoto, to mfwilulu, beno ke sola ba nzila zole. Kubasika, to mfwilulu, ya ke vanda ni mutindu yina. Ba Kongo me sola nzila ya bawu. Ba Kongo kena kutula kinyemo. Yina ba Kongo kena kuzonza, ba kai kena kuzonza, ba birangi. Ba tika ya zinga ya ntete makoso ya tanu, ba mama Olga kena kuzonza, ba kena kuzonza na nkumbu ya ba bantu. Ba Kongo me tula kinyemo. Nzonzolo ya ba bantu, ya kele nzonzolo ya Tata Nzambi Tulendo Nzambi Mbongo. Beno ke ba nani? Beno ke kaka babisialala. Beno ke kaka mwa babinyonya. Beno kanga ba yinwa, beno kwiza na nzila. Ya ke na mutindu na. Beno kwiza ve na nzila, mfwilulu. Ya ke vanda na mutindu na. Matondo na ngwila ya mbote. Tata Nzambi kubieka, ba nkoko tatamana kubumba. Musi Kongo kele Kilimbanzau. Musi Kongo kele koko kokong litadi, koko kokong litadi, koko kokong litadi. Kisalu beno me kuyiba, ya ke kwenda na ntwala ve. Beto ke kanga ya na banzila nyonso. Beto ke lakisa beno ki fédération ke ba munanwa bakala, ba saba kono. Fédération diek a mulandu. Abu, abu pia.